بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زندگی تہا انسان آرا باز برا انچیں ہبر اشکنگ کپی کہ آ ہبرانی سرا انسان ہمیچو افسوز بکن کم ایں۔ اشیا چہ مستریں افسوز مقام چی ایں کہ یک اسلامی ریاستے تہا، یک مسلمانانی ریاستے تہا، اگر آئی را اسلامی مکمل طور پر تو گوشت نہ کنے، لیکن مسلمانانی ریاستے و گوشت کنے کہ اودے اکثریت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ منوکاں۔ آ مملکت و ریاستے تہا ہمودے جندے مسلمانیں جنینانی غیرت و عزت و ننگ و ناموس محفوظ مبی۔ اشیا چہ مستریں افسوزناکیں کار دگہ چی بی کہ ہما ملک ء تہا، ہما ملک ء نندوکیں باسی جنین زال کہ آ غیرت و ناموس ء نشان ایں، آئی عزت تار تار کنگ بہ بی اور آئی ء را روڈانی سرا گرینگ بہ بی اور آئی ء چادر، آئی ء سریگ چرائی ء چہ پچگرگ بہ بی اور آئی ء را بے پردگ کنگ بہ بی۔ اے مرگ ء مقامیں ہما قوم ء واسطہ، ہما قوم ء سربراہانی واسطہ، ہما ذمہ دارانی واسطہ اور ہما ادارہ کہ آ اے نظام ء را چلائینگا ہمانی واسطہ کہ مسلمان وتی جندے مسلمانی جنینے گوما اے پیمیں سلوک کت کن۔ ایشی ء چہ افسوزناکیں دگہ عمل چی بوت کت کنت؟ اور پولیس ء دستا جو اے مسلمانیں جنینانی گوما، بلوچیں جنین و زالبولانی گوما بدسلوکی جو کنگ بوتا، انتہائی زیادہ اے قابل مذمت ایں۔ پولیس ء پیمیں یک مقدسیں شعبہ ء، یک ادارہ ء کہ آئی ء کار عوام ء تحفظ ایں اور آ عوام ء عدم تحفظ ء وجہ جوڑ بہ بی، آ عوام ء بے عزت کنگ ء وجہ جوڑ بہ بی۔ ہمے وجہ ایں کہ واجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ء حدیث ء تہا گوشت، صنفان من أهل النار، دو جماعت و دو گروہ انچیناں کہ آ جہنمی آں۔ لم أرهما، واجہ فرمائنت، من آہانا ندیستا، بزاں قیامت ء نزدیک ء کاینت۔ آہانی توکا یکے واجہ فرمائنت، قوم معهم سياط كأذناب البقر، یک ہما ٹولی و جماعتیں، ہما گروہیں کہ آہاناں گوکے دمبے پیما کوڑا گوناں اور مردماناں جناں، يضربون بها الناس، آہانی ذریعہ چہ مردماناں تکلیف اور ایذا دینت۔ ہما پولیس والا کہ آ وتی اختیاراتانی ناجائز استعمال کناں اور مسلمان بلوچ آ وتی حق ء اگر لوٹگ ء اتکا، آ یک پرامنیں احتجاج کنگ ء ایں، تو آئی گوما ہبر بکاں، آئی ء حق ء دیگ ء، آئی ء لاپتہ افراد ء بابت ء جست ء اتکا، تو آئی گوما ہبر بکاں، بنند دیوان بکاں، آئی مسئلہ ء را حل بکاں۔ بجائے مسئلہ ء حل کنگ ء تو آئی سرا تشدد کنگ، آئی را جنگ و آئی را لگتمال کنگ، اے مسلمانیت خلافیں، انسانیت خلافیں، اے جانوری یک فعلے۔ تو ہمے وجہ واجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے پولیس ء اے پیمیں مردمانی بارہا پیسرا چہ پیشن گوئی دات کہ اے جہنمی جماعت وہدے کہ آئی کردار اے بہ بی، يوشك إن طالت بكم مدة، واجہ فرمائنت، اگر شما زندگ بوتے، أن ترى قوما في أيديهم مثل أذناب البقر، شما گندے یک قوم یارا، قیامت نشانی یا قوم کہ آنی دستا انچیں لٹ بنتیں، کوڑا بنتیں، چو گوکے دمبے پیما اور مردمانا تکلیف اور ایذا دیاں۔ اور اللہ غضب تہا بن، واجہ فرمائنت، صحبا بھی اللہ غضب تہا آیاں، بیگاہا بھی اللہ غضب تہا آیاں۔ اور باقاعدہ واجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیت کہ قیامت نشانیانی توکا یک نشانی ہمیشی و کثرت شرط، پولیس والاہانی کثرت بی، گیشی بی، زیادتی بی۔ ای مسلمانی، ای پیمی عمل، ای پیمی کرد، ای پیمی کار و غیر مسلم نہ کن۔ وضع میں تم ہو نصاریٰ، تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ ای مسلمانی عمل و نہیں۔ مسلمان کجام بوتگاں؟ ما مسلمان بوتگاں؟ یک جنی آدمی بے حرمتی وجہا غزوہ بنو قینقاع چیا بو؟ یک جنی آدمی بے حرمتی کنگ بو، آئیے بے حرمتی بیرے گرگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کو۔ محمد بن قاسم دیبل کراچی ء حیدرآباد ء تک چیا آتک؟ چند زالبول کہ آ گرفتار بوتگ اتاں، آ زالبولانی رہائی ء واسطہ، آنی تحفظ ء واسطہ اور آہانا چہ بادشاہ راجہ داہر ء ظلم و ستم ء چہ بچارینگ ء واسطہ ہزاراں کلومیٹر آئی ء طے کو اتک۔ معتصم باللہ، یک جنی آدمی ء توار جت معتصم ء را کہ وا معتصما، معتصم تو کجا ہے؟ گڑا معتصم باللہ ء را وہدی آ حال معلوم بو، آئی ء باقاعدہ یک لشکر جرار تیار کو، جنگ عموریہ آئی وجہ چہ برپا بو۔ اور بار بار وتی تخت ء چہ ایرت گوشگ ء لگے، لبیک یا بنتی، اے منی چک، من حاضر آں۔ یک جنکی عزت خاطرا یک لشکرے تیاری کو، یک بلاہیں جنگی کافرانی گوما کتی۔ شیرشاہ سوری آئیا جنینانی گرفتاری خلافا ہندوستان راجہ خلافا باقاعدہ جہاد کو۔ اور مرچی ما وتارا مسلمان گوشیاں اور ای کردار و کار ای مسلمان شان نیاں۔ بلے افسوس گما ای گوشک کپی، اشان چہ چی مردم امید بداری؟ ای ہمی مردماں کہ شہ لال مسجد تہا ہزارہاں جنکانی لاش دور داتاں، آہانا بمبانی گوما اڑائینت، تپنگانی سرا آہانی لاشاناں چھلنی کو، جسماناں چھلنی کو اور ہزارہاں جنکاناں بیگواہ کو اور بدنام زمانہ جاگہانی توکا آہانا فحاشی اور عریانی اڈہانی توکا دیم دات۔ آ مردماں چہ چی تو توقع دارے وقتی کہ عافیہ اور فاطمہ وڑی مردم کہ آ وتی دستاں گوں آہاناں بہا کتے اور امریکہ اور برطانیہ دستا داتے، کافرانی دستا داتے؟ تو اشان چہ خیر توقع اور امید مردم مداری۔ لیکن بہرحال اللہ لٹ ء را توار نیں۔ اللہ ء لٹ بے آوازیں۔ ظلم کنے، آئی ء بدلہ ترا ضرور رسی۔ ہمیں واسطہ واجہ فرمائیت، ویل للامراء، ویل للعرفاء، اے کہ حاکم و سربراہاں، واجہ اشانا فرمائیت، اشانی واسطہ تباہی اور بربادی ہیں، وقتی کہ آ ظلم بکناں۔ انما السبیل علی الذین یظلمون الناس ویبغون فی الارض بغیر الحق اولئک لهم عذاب الیم۔ اشانی واسطہ دردناکیں عذابی اللہ وعدہ کتا۔ ای جہان سدا قائم نبی، دگہ جہانی ہستیں، اللہ کرا ہچ چیز گار نبی، اور ہرچی تو کنے آئی بدلہ ضرور ترا رسیتے۔ اللہ تبارک و تعالی مارا دین ء شریعت ء سرا عمل کنگ ء توفیق بداں، اور اللہ پاک ظالمانی، اللہ رب العزت آہاناں تباہ اور برباد بکاں، مظلوم اللہ پاک مارا مدد کنگ ء کمک کنگ ء توفیق بداں، اور اسلام ء سربلندی ء واسطہ، دین ء سربلندی ء واسطہ ہر پیمیں مارا قربانی دیگے اللہ رب العزت